No, no, sburdive nen, soma nen al Teatro Regio, sì a l'é sempre A nòstra ca, ch'av presenta stavòlta na rarità: l'Orchestra Mandolinistica Città di Torino, diretta da Luciano Camandona. A son 22 apassionà ch'as treuvo na vòlta a la sman-a për le preuve. Jë strument a son ij quartin, cioè ëd mandolin cit, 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 ij mandolin veri e pròpi, le mandòle, un mandoloncello, mama, s'a l'é difìcil, le chitare e un contrabass. A son mnùit a trovene e a l'han fane scoté dij tòch verament, ma verament ecessionaj. Sta sman-a a son-o për vojàutri Passa la serenata di Capotosti. Ël poeta da la vos d'òr e con ël cheur pien, Dumini Badalin, av dis: Amor e 'n bicer ëd vin. L'ava da capité na bela vira. Sa mata da tròp temp a l'era dròla. Dër vòti r'arivava da fé scòra con un morin a strach, color dra sira, con manca veuja d'un mëston dë mnestra. Dër vòti r'arivava dëgordìa, con una fam sassin-a, colorìa, e pò dòp mangià sté da la fnestra, bambliné da sianta, divagaja, cantand sot vos con j'euj mesi sarà. Chërdimi, ah, j'ero pròpi fastidià. Ora era ciar ch'a fissa inamoraja. Ma inamoraja ëd chi? Ah! R'é 'n moment për ina mata fessi mnì 'r drueri, pijé 'n balordon për un-a 'd si ligeri dai cavèj longh, plandron e prepotent. A fera curta, in dì j'oma parlaj. E parèj r'ha dovini confessé ch'r'ava conzì, fin-a dal mèis ëd fervé, në viagiator da ròbi fati, maji, corpèt, midandi, 's ròbi ëd lingerìa. Ël viagiava girand tut ël Piemont, an prevision ëd butessi për sò cont e magara për fessi na famija. E j'ero sdassna d'essi innamorà un dr'àutr da pì nen podèj fé sensa. Alt, j'oma dici, i va ra sò presensa. Se sa tërlit fa ben, ch'ël ven-a an ca. R'é mnì la sman-a dòp, ël dì dra fera. Nojàcc antant j'avo fat polissìa, gavà fin r'aragnà tacà ra grìa ch'r'era ciovenda a r'òrt ansima drera. Lavà 'r sterni, scovà, sgurà la stala, logà j'arnèis, j'avo strijà ël boin-i, për pì nen sporché, sarà ël galin-i. Mè nòra r'ava fat un specc la sala. J'oma sërcà, 'me 's fa, 'd ben figuré. Is mat r'é rivà quì intorn al 4 ori. Mi pròpi an col moment j'era dzori a liberemi da la scarpi ij pé, feji pijé 'n pò ëd frèsch contra jë sterni. J'ero antrà an sala tucc quand son calà. Ah, nen a dì, un bel mat, ben costumà, tut anguarà con 's ròbi moderni. Së capiva ch'r'ava mai fat ël paisan an mach beicandji ër man con ij dij fin, e 'l parlava squasi pèj 'd nojàcc monfrin, ma as coregiva sempe an italian. Seu nen se për mostré ch'r'ava studià, o se për mascheré la sugession, trovessi lì, butà ant ra condission d'essi beicà 'me 'n beu sota ël mercà. S'é cianciassi parèj për un moment, peui, sensa sdessna, tucc soma restà sensa paròli, mut, ambarassà, pì gnun ch'r'ancaminèissa n'argoment, na ròba, messa sì an quèj manera. Già lor 's beicavo an scòss soliandsi ël pieghi, e nojàcc a furmiolavo ans ër cadreghi, 'me j'èisso avù ël furmije sot al darera. Mè nvoda r'é rivà a manco mal a gavessi ambarass con ël cafè. J'oma sorbiro, peui son andà a pijé un pàira ëd boti, pròpi ëd col special ch'a dëstopoma an mach për ij frosté, l'é ròba dr'an passà, un grignolin ch'ël fa 12 e mes, ma un bicer ëd vin ch'a lo senti andé zù fin-a ant ël pré. E quì r'é mnì 'l bel: ël boiva nen. Mai sagià 'l vin da quand a l'era nà. Soma fermassi tucc maravijà. Fin-a la mata, ch'i vël pesà ben, r'é restaja për un àtim stupìa, con una man ansima ij sign ariss. Is pòr mat travondinda o stava fiss a beiché la muraja dësbiadìa ch'r'ava dëdnan, con una ghigna scura. E mi j'heu sugerì, un pò da svantà, ch'o na provèissa an mach ina golà. Parèj lì chiel, për nen fé la figura ëd dëspiase a la mata, r'é provassi. R'ha boìna un bicer sensa fiarì. R'ha dit ch'r'era bon, r'ha digerì, peui r'ha provana n'àutr e r'é 'nciocassi. Ël parlava pì nen italian, r'ha dit d'ògni sòrt, vàire 's vagnava ans ër ròbi ch'ël vandiva, coj ch'o r'ava zà butassi an dëspart për un doman ch'r'èissa podì marié, s'j'ero content, sa bela maestrin-a ch'r'ava vzin. R'era ross parèj d'un bissorin, ch'j'heu fin pensà ch'o-j pijèissa n'assident. Pròpi mentre 'l contava dë 'n viagi, ëd colp l'é fassi bianch pèj d'un cadàver. Sè, l'é virassi, duvrand ben ij làver. Parèj l'ha quatà ij vas con ij fojagi. Eh, j'èissi vist andé, che quaranteut! I l'han dlongh portaro ër dòni su darera, e chiel për sbrojassi ans ra liamera. Antant r'é andà a ca ch'ël fava neut, a l'era për colorissi un fërvajin. Mè nvoda, pòvra mata, a lo stransiva. J'oma dij ëd torné quand ël voriva, che për chiel j'era sempre un bicer ëd vin. E adess Ël claqueur. Un monsù che da giovo andasìa la sèira a bate le man ant ij teatri për podèj vëdde gratis jë spetàcoj a conta a un sò amis coma a j'ero ij teatri a Turin tanti e tanti ani fa. Ël claqueur, Mario Ferrero, l'amis, Beppe ëd Moncalé. Ma guarda chi si vede! Ma come va la salute? Oh, ciao! Benone, grassie, ma anche ti it treuvo bastansa bin. E che linia ch'it l'has! Ben, cò 't veule, a l'é la dieta: niente cicin, niente salam e niente pess. Ma sent un pò, sossì a l'ha ordinatlo ël dotor? A l'han ordinamlo ij pressi, dieta obligatòria. Ma sent un pò, còs it fase bele sì al parc Michelotti? It vade a lë zoo? No! Ma dai, spassëggio un pòch. Oh, mi guarda, i chërdìa che it vorèisse andé a vëdde le sumie. No, no, cole lì, quand ch'i veuj vëdd-je, i vado an via Roma. E còsa che it veule dì con sòn? Sì, im buto lì ant un canton, an via Roma, no? E i guardo passé certe tòte, certe madamin ch'as còpio un-a con l'àutra. Un-a as buta jë stivaj, tuti con jë stivaj. N'àutra a l'ha le braje s-ciancà e scolorìe, tuti a coro a cateje ëd color, a fan pròpe come le sumie. E le bestie feroce, a t'anteresso nen? T'l'has vistje a l'ora dël past? Che aptit da sonador! Coma ch'a mangio! Ma cole ch'a mangio ëd pì a son pa sì al parc Michelotti. E andoa ch'a son alora? Andoa ch'a son? A son a Roma. Ah sì, it veule dì lë zoo ëd Roma, ch'a l'é motobin pì bel e pì grand. Ma che zoo ëd Roma? A son pa bestie, a son ëd përson-e. Lassoma perde, va. Mi i son sì nen për le bestie, ma përchè am pias torné andoa i l'hai passà le pì bele ore dla mia gioventù. It lo sas che mi i fasìa ël claqueur? Còsa a l'é ch'it fasìe? Sì, coj ch'a s-ciopato le man a comand, second le diretive di un capo, sì, sì. Ah, ecco, i l'hai capì. E it andasìe ai comissi polìtich? Ma che comissi polìtich? Ma che polìtica? Mi andasìa a teatro! Ti it sas che mi i l'hai sempre avù tendense artìstiche, no? Ma sent un pò na ròba, ma bele sì a-i era un teatro na vòlta? Ma it ricòrde nen? A-i era ël teatro Michelotti, a l'aperto! Bej temp, eh? Quand ch'a-i era la rivista con l'Isa Bluette, che fije, tuta ròba nostran-a, ruspante, e che còmich ch'a-i era! Nen come adess che për fé rije as vesto patanù. Im ricòrdo che la Bluette a fasìa na rivista ch'as ciamava La valigia delle Indie, con na canson che an pòch temp it la sentìe subié da tuti për le stra, e a-i era ancora nen né radio e né television. Cert che coj temp là a j'ero pròpi bej, eh. La canson a l'era intitolà Nilo Blu. Adess it la fass ëscoté. Canta Graziella Ciaiolo. Quando verso sera rugge la pantera, brilla un disco rosso in ciel. Piangono i leoni, caldi lacrimoni, aspettando il desinar. La gazzella saltellante corre dal suo spasimante, mentre un coccodrillo, tacito e tranquillo, mostra i denti ad un cammello. Laggiù sul Nilo blu, non vedi che del bambù, dei loti bianchi sullo stel, e c'è la manna che vien giù dal ciel, laggiù sul Nilo blu non c'è Bianchi ricci sul nostel, e c'è la manna che vien giù dal ciel. Laggiù, sul Nilo blu, non c'è più la virtù. Si sposano nel gru insieme ai marabù, laggiù sul Nilo blu. Ancamin-a sta sman-a la serie dei semifinalista dal nòst festival. A propòsit, dismentieve nen da spedì la schedin-a ch'a l'era ansema al nùmer 18, e se nò e vote gnente. Da Asigliano, provincia 'd Versèj, ij Trans Gabin Express, con la canson Al magnan, ch'a sarìa peui al magnin. Ëd sòlit l'eva picinin, brut e neiro, a cm'ën foin, la camisa tuta arpatà, ma ciat vin a volontà. Al rivava la matin con la sò bici e ël caretin, ma tuse per dal misté, a cite stagn per stagnine. Al magnan ch'al ven da lontan, ferma qui fin a doman, ogni pura sensa timor, al me travai l'è un cap lavor. Con al prüm gir ch'al fava, tut al paì a la svegliava, tuti i can, tut ël baulé, sensa forto ch'i o rivé, casaròli, bronse, paré, i a spiciavo li tor al feu, anche ël mantu al sofiava, la stagn di siòl ch'a la slinguava. Al magnan ch'al ven da lontan, ferma qui fin a doman, ogni pura sensa timor, al me travai l'è un cap lavor. Con la camisa strasuà, al finiva la stagnina, e stal temp da pì un pò 'd fià, peui o portava ca për ca, con cui sò an sacòcia, col magnan, cua la biscòcia, la sò bici l'eva abituà, più starì sfermava za. Al magnan ch'al ven da lontan, strema qui fin a doman, ogni pura sensa timor, al me travai l'è un cap lavor. Al magnan, al magnan, al magnan, al magnan. Tanti ani fa, n'eternità, mi j'era giuvu, quasi un masnà. Incaminavu al matin col cant dal gal e la mulavu che la lun-a a l'era an cel. Stessa vita tuti ij di, sa fatica e sa fumì, dai la presa na cubia 'd beu, col sudor ch'a zara j'euj, guarde l'aria tuti ij di, për savei s'a j'é un doman, tramulé come un pipì, për na lòsna o për un tron. Ma chi a dis ch'a l'é vita, sta vita za da can, e chi a seugna na vigna, l'aria pura di camp. Ma sti quat palavrach, sta campagna ampestà, lor la vëddo un cartulin, as la godo për na sman-a, ma pöi lor a torno a ca, as na torno a la sità, con la vita assicurà. Des ch'i son veugn, quasi distìs, vëddo mè fieul, ël mè Luis. Al a trant'ani e al a ancor nen vist ël mar. Al a trant'ani e a sa nen qual è l'amor. E al matin col can dal gal chi a la part con sò trator, l'é n'àut dì paitat sudor che sta tèra a ciucerà. E a la sèira am riva a ca con la facia sfigurà, doe paròle e ël prim bocon, chi a l'ho mastìa già ant ël seugn. E chi a dis ch'a l'é vita, sta vita za da can, e chi a seugna na vigna, l'aria pura di camp. Ma sti quat palavrach, sta campagna ampestà, lor la vëddo un cartulin, as la godo për na sman-a, ma pöi lor a torno a ca, as na torno a la sità, con la vita assicurà. La canson che l'eve apen-a scotà a l'era Campagna ëd Gipo Farassino. E con sòn e-v salutoma e-v doma apontament a la pròssima sman-a. Se 's veul grigné, scota Nòstra ca. Ringrassioma al Piccolo Coro dal Maffei, l'orchestra di Romano Farinatti, la banda musical Eliana 'd Mombersé, la Fonit Cetra. Tanti salut dai vòstri Mario Castagneri e Giorgio Lupica.